Hello guys, welcome to my Miri Yoksa YouTube channel. So kapé appíngém kumrík sudung. Rokompé silong ngolu gídung, actually vlog sém ngo bonaipé nasin mamangai, jo jega sém kanggel ngo bonaidung. So ngolu ratipuwa ngo gajonako junai tokké, bí mane okkaidém ajoko skin doctorko mala ngolu sé hospital so gídung, bí skin dé ajoko mane sé mane ajo yakagamna dungna, ajoko dém doctorém kamokol gídung. Odo ngo jega sém kai kanggelam aipé ngo mane satisfykang, mane videoko bonailíngkang, émpila mane video sém bonaidung. So aro medical check up kabidakji nolum léngkanna duye, kangkítoka édík kangkandakji. Odokké nolusin oko doctorém lagidakji so nolu paiyépé, appíng doctor dé sé dung. Laginam doctor dém ai paiyé, odokké nolu appíng treatment mokol gémílo sé Lakhimpur Saboti Hospital mane medical hospital so appíng gíla kalai. So aipé kangkandak, so video momang, allow mang mane ajoko, security guard kídí dé gate méríndak, émpila jata video dém bonailama arang lo sí. So sémpéna idungna so. Ekdom boriya da location so, pura mane ekdom south type ka videoko aipé so. So first time ngosin so. Oh my God. Sapin areako ladul video sapin pai bonada mon ba. Aipé kangkandak jega sé. So finally mane sé burong ul gídung ngolu mane akong komang, tinjon sarijonko gídung burong ul line pati mane bela dubna. So mane ekdom morning morning mamung ko so, brushing ma ngolu mane so doctor so mane burong ul gídung. So demun mane ekdom moja mane scenery so, mane background scenery so aipé moja mane to ajo satisfy lo bonai, buron not bonai doka. Mane aipé kangkanna out scenery bijan mane bostu out scenery ekdom mane kangkan, mane ekdom first time. Shooting moja jega. Silong first time kangkan no. Ayo. Anin gíla din na. Anin gíla sin mane kangkan, first time kangkan so silong ekdom jega jega sin dekai berani kangkan jega sin. Léngkan ni nolusin kalíto. Finally supak ngoluk tani kídí garak ko dé. Ready. Busere léngkanbo. So supak ngolu gari saikubo. To, aya. Abi finally sokké gílenyékubo ngolu kai, Lakhimpur Chikitsa Mahavidyalaya sokké ngolu supak gílenyékubo, so duglendungkubo. Édík jega kídí kangkandung katoka, ekdom dekai lagiyé, so kalíto. So guys, so jega sém kala nolu ngolum out jega lo gígodungna madung song, so ngolu okolosin out jega lo gímang. Ngolu finally ngolukké sé Lakhimpur Saboti Hospital dém sémpé kangkano dapé mo tungko so, nolu kangkol gílai, aipé kangkandak Saboti Hospital dé. So bétté béttené hospitalé motungko so, no oko doctorém lagidakji, oko bemar adoji nokké, appíng bemar kídí dém ai so kasulai, nijor bibak bibakpé agé doctor dusudung. So bulu aipé mote lokké sin ngolukké sé Saboti Hospital sé mane doctoré dung. Aipé bulu mote lokké quarteré molík molík gelam so bulu supak dudak, odokké no treatment mokol gémílo so Lakhimpur Saboti Hospital so appíng mokol gílai. So kangkítok sé jega sém édík kangkandakji, outside jega émpí danpé jega sém bonaila latung, so aipé kangkan kayumdak jega sé. Odokké sé quarter kídí sém katok, sé quarter kídí sé mote mote lok duné doctor kídí dé sé quarter kídí sé dudak. Odokké anan kídí dém sé lumabong, anan kídí dé tu gí gísangai dakbong. Odokké sém katok sé hall, nokké ajon ko kang so delivery case animam ludubong, delivery case so kangko sé, mane ajon baby doctor so paiyé, sé kabeknam so. Odokké bélém nolu kabegé dakbo, bélé tu ngolukké purona medical dé bélé, actually supak use dusong use masong kinmang. Ngolu notun tok gíangka. Odokké supak sé ngolu duglendungkubo, ngolu already ngolukké treatment aikabong, supak ngolu medicine lapénamé adgel bilíktungku, so ngolu duglendungkubo. Supak ngolu medical dokké bairpé duglen nangko supak ngolu gate pítakkubong, gatepé already gari jam duna bida ko. Gatepé mopindung, so ngolu dukan mokumaipé. So kai return guri paiko so. Finally ngolu main gate tuilen tokubo, so supak tokgin duglen ni ngolu. Sana finally gate tuilen tokubo. Guys, amar funan duné medicine sedicine labotto sé ekdom line lagel dung pharmacy. Agot agot so parking mai, agot gamar parkingko lo kalil duné bida. So video dé ngo, karon video dém bonailato arang lo to, already ngolu okko ikan, kapé kapé treatment mokané dém tulang kanalatoma, allow toma olo, mane kampí tolo édém bonailato so. Aida gaima kaita insul kabito apuna vlog dém, so first hospital sokké vlog. So bye bye guys, so odokké Mising réngam, oi.